ကီးလၢကမီၢ်တကိးဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကညီဖိ မိၢ်ပၢ်ဖံဖု ခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါ တံၤသကိးဒီးဖိဒိၣ်ကၢ်လံ, တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤပာ်လီၤဝဲ လၢမဟါတနံၤလံ, ဒီးမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ထံဆၢကီၢ်ဆၢအတၢ်ကစီၣ်ဒီးတၢ်လၢအဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီးရၤမတံအဂ့ၢ်အကျိၤ, ပှၤကွဲးလီၤတၢ်ကစီၣ်အမံၤလၢ ဖးစကီ ကၠၢမ်လီၤရၣ်. ဝံသးစူၤ ဖးစကီ ကၠၢမ်လီၤရၣ်, ပှၤဖးတၢ်အံၤ လဲၤအဘျီလဲၤအမံၤလီၤနီၤ, ဒီးခိၣ်တီန့ၣ် အဝဲပာ်လီၤဝဲဒၣ်ဒ်အံၤနီၤ, လၢတၢ်လၢပပာ်တၢ်ကမၣ်လၢ BGF မ့ၢ်ဂ့ၤ, DKBA မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲသ့ၣ်အလိၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အခဲအံၤန့ၣ် ပကဘၣ်က့ၤတၢ်ကမၣ် ဒ်သိးသိးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ယကတဲမးလၢပနၢ်ပၢၢ်အီၤသ့နီၤ, ဘၣ်မတၤဒ်လဲၣ်အဝဲ အခါအံၤန့ၣ် ကဲမုၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒံး, ခီစ့တၢၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒံး, ဒီး mafia ဘၣ်ဃးလၢတရူးတကပၤန့ၣ် အိၣ်ဒံးန့ၣ်လီၤ. ဒီးတဲဝဲဒၣ် လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် ပှၤအဂၤလၢအကလးဘၣ်တၢ်ဟဲပာ်အီၤဖဲအံၤ, ဘၣ်တၢ်ဟဲလံၣ်န့ၢ်အီၤဖဲ တနီၤနီၤအဲၣ်ဒိးဟဲလီၤဆီဝဲဒၣ်, ဒီးတၢ်ဖံးတၢ်မၤခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် လၢပပာ်ထီၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢပကဖၠးဝံၤတၢ်သၢဖၠး, ပမ့ၢ်နီၣ်ဘၣ်လၢအပူၤကွံာ်နီၤ, တၢ်သၢဖၠးန့ၣ် မ့ၣ်အူ, สัญญาณโทรศัพท์ နီၤ, ဒီးမတၤဒုမလီၤ အံၤ ဒီးသိသ့ၣ်တဖၣ်, ဝံသးစူၤ ဒီးသိ, စဲးအသိ ကါအသိသ့ၣ်တဖၣ်, တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤတဲဝဲဒၣ်ပူၤကွံာ်မးဝဲဒၣ်နွံလါလံနီၤ, အဃိသတးန့ၣ် ဖဲလၢအဆၢကတီၢ်ဖဲသၢဖၠး အတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအခါန့ၣ်, တၢ်စံးဘျုးမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးတၢ်အီၣ်မကရၢမ့ၢ်ဂ့ၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်, မ့မ့ၢ်ခါအံၤန့ၣ်, ပကတဲဒ်လဲၣ်, အဘျုးအဖှိၣ်တဖျါဘၣ်နၤဧၢ, အကံၢ်အလဲတဖျါဘၣ်နၤဧၢ, တဲဝဲဒၣ်, ဘၣ်မတၤဒုလဲၣ်န့ၣ် လၢပှၤတထ့အိၣ်တဒူၣ် လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤ အဝဲဆါခူသူၣ်အီၣ်ဝဲသိ, ဒီး internet ဒၣ်လဲာ်တဘၣ်တၢ်ဖၠးအီၤဘၣ်ခဲန့ၣ်နီၤ, ဒီးလဲၤဆါန့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤလၢအဖီၣ်စုကဝဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အပှ့ၤဒိၣ်ဒိၣ်မးဆါဝဲဒၣ်, ဒီးပှၤကဲဘျုးကဲဖှိၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအကဲတထ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တကးဒံးဘၣ်ဒ်သိးလၢ အသုတဘၣ်တၢ်ဖီၣ်အီၤတဂ့ၤန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်ဘှဲၣ်ဝဲဒၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, တၢ်အဒ်လီၢ်လီၤမး ဖးစကီတဲဝဲဒၣ်, တၢ်မ့ၢ်မၤသးဒ်အံၤန့ၣ်, ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် ကဘၣ်တၢ်ကမၣ်န့ၣ်လီၤ. အခီပညီကဘၣ်တၢ်ကမၣ်ဒ်သိးတၢ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤလၢ ကဟုကယာ်ခီစ့တၢၣ်သ့ၣ်တဖၣ် သနာ်က့န့ၣ် ခါအံၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ခီစ့တၢၣ်အိၣ်ဒံးန့ၣ်လီၤ. နတဲလၢပှၤထံပှၤကီၢ်ကၢဃၢၤ နတဲလၢရၤမတံ နတဲလၢ Cambodia နကစၢ်ကီၢ်ပူၤမးအိၣ်ဒံး တဲဝဲဒၣ်နီၤ. မ့ၢ်တအိၣ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤသိးပှၤတၢ်ဘၣ်နာ်က့ နမၤစၢၤအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး အခီပညီနလဲၤဆါန့ၢ်အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တၢ်ဒီး နဟံးန့ၢ်စ့လၢအကဲဘျုးကဲဖှိၣ် အဒိမ့မ့ၢ်တလံၤတပီၢ် ပဟ့ၣ်ဒၣ်အဒိ, နလဲၤဆါတလံၤခံပီၢ် ပှၤသိတအိၣ်ဘၣ်ဒီး ပှၤဘၣ်ပှ့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဒီးအိၣ်တီက့ၤတနီၤန့ၣ် နဘှဲၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်, အဝဲဒၣ်ဖးစကီစံးဝဲဒၣ် တၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် ခဲကီး ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဘ့ၣ် ကဆီၣ်တံၢ်နၤ, ဒီးကဒုၣ်ဒွဲၣ်စံးအၢနၤ, ဒီးကဟံးနတၢ်ကမၣ်သ့စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ယရံဖီၣ်ညီကၠီအံၤ တၢ်တဖုဘၣ်နၤ တၢ်ကစီၣ်တခါကွဲးဝဲဒၣ် ကၠီၣ်တဲၣ်ကိးလၢ เหยื่อ, တၢ်လၢ เหยื่อ န့ၣ် တခွဲးဆၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤအါဂၤအဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢန့ၢ်စ့အါ, ဒီးပှၤမုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါလၢယိၤကီၢ်စ့ၢ်ကီး, အဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢလါ, အဲၣ်ဒိးလဲၤမၤတၢ်လၢ Cambodia, အဲၣ်ဒိးလဲၤနုာ်ဃီၤမၤတၢ်လၢရၤမတံ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မုၢ်တနံၤဒ်သိးလၢအပူၤကွံာ်နွံလါန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တခွဲးဆၣ် လၢအဘၣ်တၢ်ဆီၣ်တံၢ်မၤနၢၤအီၤ တပျဲထီၣ်အီၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တနီၤနီၤလၢ အဖံးတၢ်မၤတၢ်သ့ဒီးန့ၢ်ဝဲဒၣ် လံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကၢဃၢၤန့ၢ်မ့ၢ်အါတစဲးဒီး အဝဲအိၣ်ဘၣ်ဝဲမုာ်မုာ်ခုၣ်ခုၣ်ဒီးဒိးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဘူးတၢ်လဲဂ့ၤန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤန့ၣ်လီၤ. တဲကီးတခါမး ကတဲမးလၢ gang mafia ကၠံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်မ့ၢ်မၤဝဲဒ်အံၤ ဒ်လီၢ်လီၢ်ရုရု ဒီးမ့ၢ်တကွၢ်ထံကွၢ်ဆး မ့ၢ်တဖီၣ်ဃံးမၤဃံးဝဲဘၣ် လၢအသကွီၢ်အဝဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ทลายวงจรอาชญากรรมกลุ่มนี้. တၢ်လၢ วงจร အခီပညီကဘၣ်လဲၤတရံးအသးအၢ ယဆါသိ ယလဲၤဆါန့ၢ်နၤ နဲနက့ၤဆါန့ၢ်က့ၤ အဝဲတတီၤ ယဃုန့ၢ်နၤပှၤကညီ နဲဒၣ်နဘၣ် control ဝဲသ့ၣ် အလဲၤသးကန့ၣ် တၢ်ပာ်တရံးအသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ကွဲးဝဲ မ့ၢ်တမၤဟးဂီၤမၤလီၤမၢ်ကွံာ်အီၤဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဂဲၤဆၢထၢၣ် ဒီးကနီဖျိးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ပဒိၣ် လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤသ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဆီၣ်သနံးကကဲထီၣ်သးတဘျီ ကဆူၣ်ထီၣ်မ့ၢ်အလီၢ်သ့ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ, စံးဝဲဒ်န့ၣ်. အဃိသတးန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤလၢအလံၣ်တၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဘ့ၣ်ညါတဲဝဲဒၣ်နီၤ. အါတက့ၢ်န့ၣ် ပှၤဒုးဃာ်အီၤ ပှၤမၢဆူၣ်မၢကၠီၤမၢကဲကုၢ်အီၤန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်အမူအဒါ လၢအဘူးလိာ်သးခဲလၢာ်ခဲဆ့သ့ၣ်တဖၣ် မ်ကဖ့စ့က့ၤတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤ ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်န့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. ယကတဲပှဲၤန့ၣ်လီၤ. ကပၢၤပျိလံ အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လဲၤထီၣ်လဲၤထီ ပှဲၤဒီးတၢ်ယူးယီၣ်ပာ်ကဲ, တၢ်ဘျုး.